Me kambura kutja mu ri nawa. Ndino ndi me vanga okutara koruhoze, nu omuano eṱe mbu tu haṋika mokuyarisa oruhoze, neṱe kutja oomama nootate. Nu tjinene noho me vanga okutatera komunda imbo wootate, mena rokutja otjiṋa tji tja ha tarewa ko. Potuingi tji pe ouzeu poo onḓiro, eṱe otjoomama poo ovakaendu, tu hakahana okurira, poo tu ura okupitisa oruhoze, poo okuyarisa oruhoze. U zuva uriri kutja omundu ngwi tji ma riri, tjiri omundu ngu ma ihamwa ngu noruhoze, mena rokutja vi, twa yandjerwa okuyarisa oruhoze. Tji me tja twa yandjerwa, mokukurisiwa kwetu omuatje omukaendu ongu rira, ongu yarisa oruhoze poo omazenge. Omuatje omuzandu ka riri, u kukuta uriri, omuatje, kukuta uriri, ovakaendu mbe rira. Nu tji me zunḓa noho mamu ndji isire. Posia ongaro ndjo ndji tu kurisa ovanatje ovazandu okuhina okuyarisa omazenge poo oruhoze mokurira poo okuyarisa omazenge mongaro yokutja rumwe ma uru, oiri imwe noho tu ihamisa. Otjiṋa tji tje ya komundu tji tji ri oskoka poo oruhoze ndwe ya momundu, omundu u nomuano ma sokupitisa omazenge. Posia tji matu tja vi kako, ove ko sere okurira, ingwi ngu ma sokurira, otjiṋa tjo momuatje ngwi omukaendu matji piti, nu a pupurukwa momuinyo, okutja ke na kuverukira mbo moruhoze ndwi. Omuatje ngwi omuzandu eye tje hina kupitisa, tji matji kara moukoto uriri. Eye tji ma kuru otjiṋa tji matji kara matji kurupa na ye, tji tji katanaukira momazenge momuatje ngo, ku ri mokuuta ku notjikariha poo okupepa omangeha, mena rokutja vi, handje u notjiṋa tji momuinyo, e tja ha tjiwa kutja vi nga pitise vi. Okutja arikana, omuatje poo omurumendu tje ya poruhoze romundu we ngwa suvera a riri, kanavi, kauswaka, ouveruke, mena rokutja otjiṋa morutu tji matji piti. Oviṋa mbi vi kaihamisa ootate tji mave kekura. Omundu rumwe wa kamuna ostroke, wa kakura momutima, handje rumwe ongo omazenge nga mozonḓiro, poo ovandu ve mba pandjara pe hina wa yarisa oruhoze, poo wa rira. Nu otjiṋa tji matu sokuṱuna movanatje mbu matu kurisa nai. Otjiṋa tji tu muna nai, ootate tji va ṱisa poo tji mave ihamwa tji ve noruhoze, potuingi ombe katjora, ombe tjiwa kutja vi kako, otjikesa matji karandwa pi, poo matu hepa okuungura, me hee ve rira ovandu mbu mave ungura. Kave kara mondjuwo okurira, kave haama uriri ave riri, tjimuna eṱe tji twa yandjerwa. Okutja monao ve tjiwa kutja vi, me sokuungura etji na etji na etji na etji, kutja otjiungura atjihe tji kapite. Nu posia otjiungura tji tja kapita, omundu ngo ngunda, mena rokutja vi, eye ke na ruveze ndwa pitisa omazenge nga, otjiṋa tji tji mu rya momuinyo, tji ke mu ihamisa. Okutja tu sokuyandjera omurumendu okurira, poo tate okurira, poo okuyarisa omazenge. Posia noho eye kaaruhe tji ma yenene, mena rokutja vi, ka tjiwa kutja vi, tji mba riri me munika vi kouye. Okutja tji me tja nao, me tja vi, tji pe novandu ku mo yenene okuyenda, kutja omakura, ozosocial worker, ozopsychologist, arikana sekama u yende, u kahaame, u kaserekarere ouzeu mbwi, mena rokutja vi, otji mo pupurukwa momuinyo. Tjarwe okutja mo kurisa otjiraro tji moukoto, o ha veruka. Nu noho koomama noho, mena rokutja tu novandu tjiva noho tjiri tjiri mbe ri ovakukutu, moruveze ndo uriri a kukuta uriri, a ungura oviungura mbyo, a mana, kombunda a kauta okuvera otjiuru. Opuwo tji u novandu ku mo yenene okukaserekarera oruhoze rwoye ndwi, sekama u kaserekarere. Kanavi okuyarisa okurira, kanavi okurira omuswaka moruveze ndo, mena rokutja vi toho, kanawara mu undjire ko omundu we ya waye. Okutja arikanee, arikanee, kutja oviṋa mbyo avi ha katanauka momazenge, mombeze, ya, momazenge omengi uriri, paha ombatero. Kahungire ku nomundu, kutja omakura woye poo ovakweṋu ovakaendu, mamu serekarere kutja vi, mbwae ami tjiri tjiri tji mba pandjarisa Marcella mbi fula nai, poo tjiri tjiri onḓiro ya Marcella i ndji skoka tjinene, hi tjiwa kutja hi tjite vi. Oiri imwe noho ingo okupuratena uriri, omundu u hepa okupuratenwa uriri. Tjarwe okutja u kara mombameno ndji moruhoze ndwi, ko kaenda komurungu. Okutja you live in the past, mena roruhoze ndwi nu ko kaenda komurungu. So it's okay okutja vi ko ri nawa, it's okay. Posia mo sokurimuna kutja vi, okay, nai mba rira orure, mba ihamwa orure, hapo ovanatje mba mbe ri pena ami, omukwetu ngu tu ri pamwe ngwi, nambano rumwe ondando yetu okukaenda komurungu oyaye? Mena rokutja vi, Marcella tja ri momuinyo, wa ri momuinyo we, okukara ozombura nḓo karive nḓo, nonawa okumuzemburuka nokutjaterwa iyomuinyo we, okucelebrata. Nu posia mo sokutja vi, ami ngunda ami oku mbi ri, mbi nomuinyo, me sokukaenda komurungu, nu mo sokupaha ovandu mave ku vatere okukaenda komurungu, kutja o he rikara, o ha fula navi, o ha kavera. Arikana, okutja atu humbu ovarumendu poo ootate tji mave riri, nu atu ve isana kutja ozoswaka, poo ngave kukute. Omundu ma kukuta ngandu rune? Ma kukuta ngandu a teka, nu okutja mu yandjera kutja vi ma fule, kanavi, ondi ouveruke we moukoto womuinyo we. Okutja arikanee ngatu ṱizasane, ngatu tjeverasane, nu noho ngatu kengeze omazeva wokoveta, kutja tu hupe, ondi omundu auhe omunahepero, ove u nondando momuinyo otjomundu. Okuhepa, matu hakaene rukwao.